ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܥܕܬܢ ܩܕܝܫܬܐ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܐܝܟܐ ܕܝܬܘܢ ܒܚܝܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܡܢܕܪܫ ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܘܒܫܦܩܬ ܒܢܥܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܓܪܘܒܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܩܕ ܥܒܕܢ ܠܗ، ܐܝܢܝ ܕܡܠܘܐܐ ܝܢ موضوع ܝܢ ܗܘ subject ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܢ ܕܐܡܝܪܗ، ܐܢܐ ܝܘܢ، أنا هو، I am. ܘܒܚܫܒܢ ܒܠܫܢܐ ܝܘܢܝܐ ܙܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܠܗ ἐγώ εἰμι. ܗܠܒܬ ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܣܝܡܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܦܪܡܝܚ ܠܗ ܘܝܕܥܚ ܩܡܘ ܡܫܝܚܐ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܘܚܢܢ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܬܡܐ ܫܒܥܐ ܓܗ̈ܐ ܡܫܝܚܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܓܢܗ ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ ܠܚܡܐ ܕܚܝ̈ܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܪܥܝܐ ܛܒܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܢܘܚܡܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ، ܫܒܥܐ ܓܗ̈ܐ. ܒܬ ܐܬܚ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܒܬ ܥܒܪܚ ܩܕ ܦܪܡܝܚ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܦܪܨܘܦܐ، ܐܗܐ شخصية، ܐܗܐ personality ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܩܕܝܫܐ. ܐܢ ܓܫܩܚ، ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܒܣܝܡܐ ܩܕ ܝܠܗ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܝܘܚܢܢ ܐܝܡܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܝܘܚܢܢ ܓܪܘܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܡܙܡ ܒܘܬ ܐܠܗܘܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܫܩܠܚ ܩܐ ܛܘܦܣܐ synoptic gospel ܟܐ ܐܡܪܝ ܠܗ، ܕܝܠܗ ܡܬܝ، ܡܪܩܘܣ ܘܠܘܩܐ، ܐܝܢܝ ܕܝܢܐ ܡܕܡܝܢ̈ܐ ܠܚܕܕܐ، ܠܐ ܚܙܚ ܓܘܗ ܩܕ ܡܬܝ ܝܢ ܡܪܩܘܣ ܝܢ ܠܘܩܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܠܗܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܣ ܕܐܠܗܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܚܙܚ ܝܘܚܢܢ ܫܠܝܚܐ ܐܝܡܢ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ، ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܒܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܒܪܫܝܬ ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܠܬܐ، ܒܪܫܝܬ ܝܗܘܐ ܗܡܙܡܢ، ܗܡܙܡܢ ܝܗܘܐ ܟܣ ܐܠܗܐ، ܐܠܗܐ ܝܗܘܐ ܗܡܙܡܢ، في البدء كان الكلمة، in the beginning was the word. So، ܝܘܚܢܢ ܡܢ ܩܕܡ ܕܗܡܙܡ ܒܣ ܕܐܗܐ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܠܗ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܥܐ ܡܕܥ ܩܕܡܝܬܐ ܡܢܝ ܝܠܗ. ܒܥܐ ܗܡܙܡ ܒܘܬ ܐܠܗܘܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܣܒܒ ܟܠܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܕܡܪܢ ܝܠܗ ܐܠܗܐ كامل ܘܒܪܢܫܐ كامل. So، ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܣ ܕܦܪܨܘܦܐ ܕܡܪܢ، ܒܬ ܚܙܚ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܠܗܘܬܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢ ܫܩܠܚ ܐܘܦ ܢܒܝ̈ܐ، ܝܢ ܐܢܝ تنبؤات ܕܝܢܐ ܢܒܝ̈ܐ، نبوات ܡܚܠܝܬܐ، ܘ prophecies ܕܝܢܐ ܢܒܝ̈ܐ ܒܣ ܕܡܫܝܚܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܗܡܫܐ ܙܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܣ ܕܐܠܗܘܬܐ. ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܣ ܕܐܠܗܘܬܐ، ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܣ ܕܐܢܫܘܬܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢ ܓܫܩܚ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ 2، ܡܙܡܘܪܐ 2 ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܪܘܢܝ ܘܐܢܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܩܡ ܗܨܠܢܘܟ، ܘܫܪܟܐ ܓܘ ܕܗܘ ܡܙܡܘܪܐ، ܒܬ ܚܙܚ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܪܘܢܝ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܝܠܗ ܐܠܗܐ كامل، ܝܠܗ كلمة الله، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܩܡ ܗܨܠܢܘܟ، ܗܢܘ ܕܝܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܘܠܕܐ ܬܪܝܢܐ، ܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ ܗܘ ܕܬܪܝ. ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ 110 ܘܓܪܓܐ ܕ1، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܡܪ ܡܪܝܐ ܠܡܪܝ ܬܒ ܠܟ ܡܢ ܝܡܝܢ، ܐܡܝܪܗ ܡܪܝܐ ܠܡܪܝ ܬܒ ܠܘܟ ܡܢ ܝܡܝܢܝ. ܬܡܐ ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܗܪ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ 45 ܘܓܪܓܐ ܕ6، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܬܡܐ ܙܐ ܩܕ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܐܠܗܐ. ܘܐܫܥܝܐ 9:6، ܩܕ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܓܢܒܪܐ ܘܫܪܟܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܝܗ ܐܫܥܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 9 ܘܓܪܓܐ ܕ6. ܝܘܚܢܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ 1 ܘܓܪܓܐ ܕ1 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ في البدء كان الكلمة، ܒܪܫܝܬ ܝܗܘܐ ܗܡܙܡܢ. ܘܓܘ ܓܪܓܐ ܕ14 ܡܢ ܝܘܚܢܢ 1، ܓܪܓܐ ܕ14 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܘܡܠܬܐ ܒܣܪܐ ܗܘܐ، ܘܝܥܢܝ، ܘܗܡܙܡܢ ܒܣܪܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ الكلمة صار جسدا. ܘܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 2 ܡܢ ܦܝܠܝܦܣܝ̈ܐ، ܩܦܠܐܘܢ 2 ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ5 ܗܠ 11، ܩܕ ܒܬ ܚܙܚ ܡܢܕܝ ܡܥܓܒܢܐ ܕܦܘܠܘܣ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܐܝ ܨܘܪܬܐ، ܝܠܗ ܐܝ ܨܘܪܐ، ܝܠܗ ܗܘ ܕܡܝܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܓܘ ܥܒܪ̈ܝܐ، عبرانيين، ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܐܝܡܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 1 ܘܓܪܓܐ ܕ1 ܗܠ 13، ܐܘܦ ܬܡܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܢܝ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܕܡܝܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܩܘܠܣܝ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ1 ܘܓܪܓܐ ܕ15، ܩܕ ܬܡܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܠܝܐܝܬ ܒܐܫܟܪܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܕܡܝܬܐ ܕܐܠܗܐ ܕܠܐ ܦܐܫ ܚܙܝܐ. ܘܡܢܕܪܫ، ܥܒܪ̈ܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 1 ܘܓܪܓܐ ܕ8، ܩܕ ܬܡܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ. ܘܛܝܡܬܐܘܣ، ܚܬܡܢ ܒܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܛܝܡܬܐܘܣ، ܐܓܪܬܗ ܩܕܡܝܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܕܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܩܐ ܛܝܡܬܐܘܣ، ܩܦܠܐܘܢ 3 ܘܓܪܓܐ ܕ16، ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܐܗܐ سر، ܐܗܐ ܪܙܐ، ܩܕ ܐܠܗܐ ܦܝܫܠܗ ܓܠܝܐ ܒܦܓܪܐ. الله ظهر في الجسد. ܘܚܪܬܐ، ܐܢ ܓܫܩܚ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܘܚܢܢ ܘܩܦܠܐܘܢ ܕ20 ܘܓܪܓܐ ܕ30 ܗܠ 31، ܬܡܐ ܝܘܚܢܢ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܟܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܪܒܐ ܡܢ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܘܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܡܫܝܚܐ ܥܒܕ ܠܗ، ܐܝܢܝ ܕܟܠܗ ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܘܐܝܢܝ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܙܐ ܩܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܗܡܢܝܬܘܢ ܕܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ، ܘܕܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܡܚܠܝܬܐ، ܘܐܝܡܢ ܕܗܘܡܢܘܟܘܢ ܒܫܡܗ ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ خلاص ܝܢ ܦܘܪܩܢܐ. ܝܥܢܝ، ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܡܪܚ ܩܕ ܐܝܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ، ܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܘܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܝܢܐ ܘܗܡܙܡܢ̈ܐ، ܟܠܗ ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܐ، ܠܐ ܝܕܥܚ ܒܣܗ، ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܝܕܥ ܒܣܗ. ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܩܘܪܒܐ ܕ3 ܫܢ̈ܐ ܘ6 ܝܪ̈ܚܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܡܟܪܘܙܐ. ܝܐ ܪܒ، ܡܬܝ، ܡܪܩܘܣ، ܠܘܩܐ ܘܝܘܚܢܢ، ܟܠܗ ܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܡܪܢ ܫܩܝܠܐ ܝܢܐ؟ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܚܫܒܐ ܗܕܟ ܝܠܗ. ܩܕ ܚܘܒ ܝܘܚܢܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܫܝܚܐ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܟܠܗ ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܐ، ܣܒܒ ܟܬܒܐ ܕܕܘܢܝܐ ܒܠܟܐ ܠܐ ܡܠܝ ܗܘܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܚܟܝ focus، ܝܥܢܝ، ܐܡܪܚ تركيز ܕܝܘܚܢܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܕܩܡ ܐܡܪ ܠܗ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕ20 ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ30 ܘ31، ܩܕ ܕܗܡܢܝܬܘܢ ܪܒܐ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܡܫܝܚܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܕܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܐ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܐܢܝ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܩܕ ܗܡܢܝܬܘܢ ܕܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܩܕ ܡܚܙܐ، ܝܥܢܝ، ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ ܕܝܘܚܢܢ ܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܝܠܗ كلمة الله، ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܘܓܘ ܓܪܓܐ ܕ14 ܡܢ ܩܦܠܐܘܢ ܕ1 ܕܝܘܚܢܢ ܐܡܪܐ ܐܗܐ ܗܡܙܡܢ صار جسدا، ܝܥܢܝ ܠܒܫ ܠܗ ܐܢܫܘܬܐ ܕܝܢ، ܗܘܐ ܠܗ ܐܠܗܐ تجسد ܥܒܕ ܠܗ، incarnate ܥܒܕ ܠܗ، ܠܒܫ ܠܗ ܐܢܫܘܬܐ ܕܝܢ. ܚܪܬܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕ20 ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܡܢܕܪܫ ܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܝܘܚܢܢ ܐܡܪܐ ܪܒܐ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܡܫܝܚܐ ܥܒܕ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܟܠܗ ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܐ. ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܐ ܩܕ ܗܡܢܝܬܘܢ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܝܥܢܝ ܓܪܒܘܢ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܕܦܪܡܝܬܘܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܢܐ ܩܡ ܟܬܒܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܕܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܐܢ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܒܓܢܗ. ܘܐܝܡܢ ܕܗܘܡܢܘܟܘܢ ܒܝܗ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܕ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܗܘܡܢܘܟܘܢ ܒܝܗ، ܒܫܡܗ ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܦܘܪܩܢܐ، ܒܫܡܗ ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ خلاص، ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ salvation. ܘܐܘܦ ܡܪܢ ܐܝܡܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܝܡܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܝܘܢ، ܩܕ ܛܘܦܣܐ ܟܪܡܐ ܣܪܣ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܪܥܝܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ. ܐܝܡܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܝܘܢ، ܠܐܟܐ ܡܫܝܚܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܓܢܗ ܐܝܟ ܐܠܗܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܝܟ ܐܠܗܐ، ego eimi، ܠܫܢܐ ܝܘܢܝܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ. ܒܬ ܐܬܚ ܒܬ ܒܩܪܚ ܩܐ ܓܢܢ، ܢܥܒܪܚ ܓܘ صلب الموضوع ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܓܘ ܥܡܝܩܘܬܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܐܬܚ ܒܩܪܚ ܩܐ ܓܢܢ ܝܐ ܪܒ، ܐܝܬܢ ܚܕ تطابق، ܚܕ match، ܚܕ typology ܒܝܠ ܫܡܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܝܠ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ، ܓܘ عهد القديم، ܘܒܝܠ ܡܫܝܚܐ، ܡܨܚ ܐܢܝ ܬܪܝ ܡܕܒܩܚ ܠܗܘܢ ܡܢ ܥܘܕܠܐ، ܝܥܢܝ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ، ܘܕܐܟܝ ܒܕܒܩܐ ܝܢܐ ܥܡ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܥܒܝܕܐ ܝܘܢ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܟܡܝܠ ܒܣ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܩܕ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܕܟܐ ܣܓܕܚ ܠܗ ܘܫܡܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܡܨܝܬܘܢ ܐܢ ܒܥܝܬܘܢ ܩܕ ܥܒܪܝܬܘܢ ܬܡܐ ܘܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܕܥܪܚ ܠܥܬܝܩܬܐ، ܐܢ ܕܥܪܚ ܠOld Testament، ܐܢ ܕܥܪܚ ܠعهد القديم، ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܒܠܟܐ ܩܐ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐ ܡܘܫܐ. ܓܘ ܐܝܢ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܓܘ ܡܦܩܢܐ ܝܢ سفر الخروج ܝܢ Exodus ܩܦܠܐܘܢ 3 ܘܓܪܓܐ ܕ15. ܩܐ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܐܠܗܐ ܡܕܘܥܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܓܢܗ ܩܕ ܫܡܗ ܝܠܗ ܝܗܘܐ، ܝܗܒܢܐ، الكائن، ܗܘ ܕܝܠܗ. ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ ܡܨܚ ܡܬܚ ܠܗ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܓܘ ܡܦܩܢܐ ܝܢ خروج 3:15، ܐܝܡܢ ܕܡܘܫܐ ܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܐܡܪܢ ܒܘܬ ܫܡܘܟ، ܐܝܡܢ ܕܒܩܪܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܬ ܩܐ ܕܝܗܝ ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܠܗܐ، ܗܕܟܐ ܐܡܪܬ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ، ܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܕܒܒܘ̈ܬܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܕܐܒܪܗܡ، ܐܠܗܐ ܕܐܝܣܚܩ ܘܐܠܗܐ ܕܝܥܩܘܒ، ܩܡ ܫܕܪܝ ܠܟܣܠܘܟܘܢ. ܓܘ ܡܦܩܢܐ ܝܢ خروج ܝܢ Exodus 3:15. ܘܟܠܗ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܒܠܟܐ ܐܘܦ ܡܘܫܐ، ܕܘܙܘܬܐ ܠܐ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܝܗܘܐ ܫܡܗ ܝܠܗ ܝܗܘܐ، ܠܐܟܐ ܒܚܙܘ، ܡܕܘܥܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܘܬ ܕܗܘ ܟܝܢܐ ܐܠܗܝܐ، ܗܘ ܟܝܢܐ ܕܠܐ ܐܬܐ ܫܚܠܘܦܐ، ܝܥܢܝ ܒܥܐ ܡܕܥ ܩܕ ܗܘ ܝܠܗ، ܝܠܗ، ܠܝܬ ܠܗ ܠܐ ܫܘܪܝܐ ܘܠܐ ܫܘܠܡܐ، ܗܘ ܝܠܗ ܝܗܒܢܐ ܕܚܝ̈ܐ، ܘܗܘ ܝܠܗ ܐܡܪܚ، ܝܥܢܝ كائن ܝܠܗ، being ܝܠܗ، ܘܒܓܢܗ ܝܠܗ ܡܬܘܡܝܐ، ܠܝܬ ܐܠܗܐ ܩܕܡ ܡܢܗ. ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܝܗܘܐ ܡܥܢܝܘܗ ܐܢܐ ܝܘܢ، ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܡܨܚ ܦܫܩܚ ܠܗ. ܘܐܝܐ ܙܐ ܕܐܡܝܪܐ ܠܝ، ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܦܩܢܐ 3 ܓܪܓܐ ܕ14، ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܗܝܗ ܐܫܪ ܐܗܝܗ، ܝܥܢܝ أنا هو الذي أنا هو. ܐܢܐ ܝܘܢ ܗܘ ܕܐܢܐ ܝܘܢ. So ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ، ܝܥܢܝ ܝܗܘܐ ܒܚܕ ܦܨܠܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܝܘܢ، ܡܨܚ ܙܐ ܦܫܩܚ ܠܗ، ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܡܨܚ ܒܠܫܢܐ ܕEnglish ܡܨܚ ܐܡܪܚ I am the being. ܐܢܐ ܝܘܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ كائن، ܝܘܢ ܡܬܘܡܝܐ، ܝܘܢ ܚܝܐ، ܝܘܢ ܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܟܝ ܕܐܢܫܐ ܡܨܐ ܡܬܒ ܠܗ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܘܦ ܐܝܡܢ ܕܐܫܥܝܐ ܢܒܝܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕ26 ܓܪܓܐ ܕ4، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܕܪܝܡܘܢ ܝܠܗ ܗܝܒܝܘܟܘܢ، ܬܘܟܠܢܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܡܬܒܘܢ ܝܠܗ ܥܠ ܝܗܘܐ، ܥܠ ܐܠܗܐ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܩܝܐ ܐܒܕܝܢܝܐ، ܝܠܗ ܗܘ صخرة، ܝܠܗ ܗܘ rock ܝܠܗ. ܘܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܘܙܘܬܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܓܘ ܕܗܝ ܚܠܩܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܐܡܝܪܗ ܠܝ ܩܕ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܫܡܐ ܕܝܗܘܐ ܟܣܠܗ ܝܠܗ ܪܒܐ ܩܕܝܫܐ. So ܠܐ ܒܥܝ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܩܕ ܡܦܠܚܝ ܠܗ ܣܒܒ ܝܠܗ ܪܒܐ ܩܕܝܫܐ. So ܡܘܦܠܚ ܠܗܘܢ ܫܡܐ ܕܐܕܘܢܝ، ܝܥܢܝ ܫܡܐ ܕ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܐܕܘܢܝ ܝܥܢܝ سيد، ܝܢ ܡܪܝ ܡܨܚ ܩܪܚ ܠܗ. ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܓܘ ܚܕܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܡܪܢ، ܐܡܪܚ، ܐܝܡܢ ܕكلمة ܝܢ logos، ܝܢ the word of God تجسد ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܝܢ incarnate ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܓܘܫܡܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܐܢܫܘܬܐ ܒܠܒܫܐ ܝܠܗ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܗܘܐ ܫܡܐ ܕܝܫܘܥ. ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܠܐܟܐ، ܘܒܬ ܩܪܬ ܫܡܗ ܝܫܘܥ، ܣܒܒ ܗܘ ܒܬ ܦܪܩ ܠܛܝܦܗ ܡܢ ܚܛܝܬ̈ܗ، ܡܬܝ 1:21. ܘܝܫܘܥ ܝܠܗ مشتق ܝܢ ܫܩܝܠܐ ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܝܫܘܥ، ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܥܕܢܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ، ܝܗܘܐ ܫܘܥ ܝܢ ܝܗܘܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܘܫܘܥ ܝܠܗ مخلص. ܝܫܘܥ ܝܢ ܝܗܘܫܥ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܩܕ ܝܗܘܐ ܒܬ ܦܪܩ، ܝܢ ܐܠܗܐ ܒܬ ܦܪܩ. ܘܗܝ ܒܕܒܩܐ ܝܠܗ ܡܢ ܫܡܐ ܕܡܪܢ، ܣܒܒ ܐܡܝܪܗ ܫܡܗ ܝܠܗ ܝܫܘܥ، ܗܢܐ ܘܕܐܢ ܐܠܗܐ تجسد ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܦܪܩ ܠܛܝܦܗ ܘܠܟܠܗ ܛܝܦܐ ܕܓܢܗ ܘܠܟܠܗ ܐܢܝ ܕܗܡܢܝ ܒܝܗ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܦܘܪܩܢܐ ܝܢ خلاص. ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܢ ܓܫܩܚ ܩܕ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܐܠܗܐ ܒܘܬ ܓܢܗ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܩܕ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܝܘܢ، أنا هو، I am، ἐγώ εἰμι. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܓܘ ܬܢܝܢ ܢܡܘܣܐ، تثنية، 32:39 ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܘܠܝܬܢ ܐܠܗܐ ܐܚܪܢܐ ܥܡܝ. ܓܘ ܐܫܥܝܐ 43 ܘܓܪܓܐ ܕ10 ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܘܗܡܢܝܬܘܢ ܕܐܢܐ ܝܘܢ، ܘܩܕܡ ܕܝܝ ܠܝܬܢ ܚܕ ܐܠܗܐ ܐܚܪܢܐ، ܠܝܬ ܚܕ ܫܟܠܐ ܐܚܪܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܒܬܪ ܡܢܝ ܠܐ ܗܘܐ. ܘܡܢܕܪܫ ܐܫܥܝܐ 43 ܓܪܓܐ 13 ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܐܢܐ ܝܘܢ. ܚܙܝܡܘܢ ܚܒܪܐ ܕܐܢܐ ܝܘܢ. ܐܢܝ ܟܠܗ ܐܢܐ ܝܘܢ، ܠܝܬ ܐܠܗܐ ܐܚܪܢܐ ܡܢܝ، ܩܕ ܦܪܡܝܬܘܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܕܐܢܐ ܝܘܢ، ܘܡܢ ܝܘܡܐ ܩܕܡܝܐ ܐܢܐ ܝܘܢ. ܚܪܬܐ ܡܢܕܪܫ ܓܘ ܐܫܥܝܐ 43:25 ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܗܘ ܕܦܚܠ ܓܢܗ̈ܘܟ، ܘܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܚܛܝܬ̈ܘܟ ܡܢܕܪܫ ܠܐ ܦܝܫܝ ܕܟܝܪ̈ܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ. ܘܡܢܕܪܫ ܐܫܥܝܐ 51 ܓܪܓܐ 12 ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܝܘܢ معزي ܕܝܘܟܘܢ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܗܘ ܕܝܗܒܠܘܟܘܢ comfort. ܐܢܐ ܝܘܢ ܗܘ ܕܝܗܒܠܘܟܘܢ ܒܘܝܐܐ. ܚܙܝܡܘܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ. ܟܠܗ ܐܢܝ ܐܠܗܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܗܝܓܗ ܓܘ ܐܫܥܝܐ، ܣܒܒ ܠܝܬ ܗܘܐ تجسد، ܗܠܐ تجسد ܠܐ ܗܘܐ ܗܘܝܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܒܠܒܫܐ ܝܠܗ، ܡܫܝܚܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܠܗܐ تجسد ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܡܦܠܘܚܐ ܝܠܗ ܗܪ ܗܝ صفة، ܗܪ ܗܘ definition. ܐܢܐ ܝܘܢ ܪܥܝܐ ܛܒܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܬܪܥܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܘܪܚܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ. So ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܕܗܡܙܡ ܗܘܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܕܐܢܐ ܝܘܢ ܘܠܝܬ ܐܠܗܐ ܩܕܡ ܡܢܝ، ܩܕ ܗܡܢܝܬܘܢ ܘܦܪܡܝܬܘܢ ܕܐܢܐ ܝܘܢ، ܘܩܕܡ ܡܢܝ ܠܝܬܢ ܚܕ ܐܠܗܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܪܢܐ، ܘܡܢ ܝܘܡܐ ܩܕܡܝܐ ܐܢܐ ܝܘܢ. ܟܠܗ ܐܢܐ ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܗܕܝܐ ܠܒܝܫ ܠܗ ܐܢܫܘܬܢ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ، ܒܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܘܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܢܕܪܫ ܩܕ ܐܡܪ ܕܐܢܐ ܝܘܢ. ܕܐܢܐ ܝܘܢ. ܘܐܢ ܓܫܩܚ، ܝܥܢܝ، ܓܘ ܚܕܬܐ، New Testament، ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܓܢܗ ܕܐܢܐ ܝܘܢ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܝܘܚܢܢ، ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܘܚܢܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܫܒܥܐ ܓܗ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܫܝܚܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܓܢܗ ܕܐܢܐ ܝܘܢ، ܕܠܐ ܝܠܗ ܡܬܘܒܐ ܚܕ ܚܒܪܐ ܒܬܪ ܡܢܗ. ܝܥܢܝ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܓܘ ܝܘܚܢܢ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܝܘܢ ܠܚܡܐ ܕܚܝ̈ܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܗܪܐ ܕܥܠܡܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܘܪܚܐ ܘܫܪܪܐ ܘܚܝ̈ܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܢܘܚܡܐ ܘܚܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܡܫܝܚܐ ܐܘܦ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܘܚܢܢ ܘܓܘ ܡܬܝ، ܓܘ ܡܪܩܘܣ ܘܓܘ ܠܘܩܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܓܢܗ ܐܢܐ ܝܘܢ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܘܕܝ. ܐܚܟܝ ܝܘܚܢܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܘܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. So ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ ܚܕܬܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܓܢܗ ܐܢܐ ܝܘܢ، أنا هو، ἐγώ εἰμι. ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܬܝ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܓܘ ܕܗܝ ܐܡܪܝ ܠܗ Sermon on the Mount، ܝܥܢܝ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܥܠ ܛܘܪܐ، ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܦܝܫ ܠܗ ܐܡܝܪܐ ܩܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܠܐ ܩܛܠܬ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܚܙܝܡܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ. ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܦܝܫ ܠܗ ܐܡܝܪܐ ܗܕܟܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. So ܐܢܫܐ ܒܬ ܐܬܐ ܒܬ ܒܩܪ ܡܢܝ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܗܒܠ ܩܐ ܓܢܗ ܗܘ ܫܘܠܛܢܐ، ܗܝ authority، ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܒܓܢܗ؟ ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܒܓܢܗ، ܕܐܟܝ ܡܨܐ ܫܚܠܦ ܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ؟ ܕܐܟܝ ܡܨܐ ܐܡܪ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܐܡܝܪܐ ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ؟ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܕܥܒܕ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܒܓܢܗ. So ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܗܘ type ܩܫܝܐ ܒܓܘܓܐ ܝܗܘܐ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܦܝܫ ܠܗ ܐܡܝܪܐ ܠܐ ܩܛܠܬ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܡܢܝ ܕܟܪܒ ܥܠ ܐܚܘܢܗ. ܚܙܝܡܘܢ ܫܘܚܠܦܐ ܡܢ ܩܫܝܘܬܐ، ܡܢ شريعة، ܡܢ law، ܡܢ ܟܪܒܐ، ܡܢ ܣܢܝܬܐ، ܡܢ حقد، ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܪ̈ܚܡܐ، ܠܚܢܢܐ، ܠܫܦܩܬ، ܠܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܝܥܢܝ ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܦܝܫ ܠܗ ܐܡܝܪܐ ܠܐ ܩܛܠܬ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܡܢܝ ܕܟܪܒ ܥܠ ܐܚܘܢܗ. ܚܙܝܡܘܢ، ܫܘܚܠܦܐ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܐܡܪ ܟܪܒܐ ܟܐ ܡܝܬܐ ܩܛܠܐ. So ܡܢ ܩܡ ܟܪܒܬ، ܡܢ ܩܡ ܣܢܬ، ܡܢ ܩܡ ܗܘܝ ܠܘܟ حقد ܘܣܢܝܬܐ ܩܐ ܐܚܘܢܘܟ، ܩܕ ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܬ ܐܬܬ ܒܬ ܩܛܠܬ ܠܗ. ܗܠܒܬ ܐܝܟ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܚܘܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܘܢܐ ܡܢ ܒܒܐ ܘܝܡܐ، ܚܕ ܚܒܪܘܟ، ܚܕ ܕܘܣܬܘܟ، ܟܪܒܐ ܟܐ ܡܝܬܐ ܩܛܠܐ. So ܠܐܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ، ܝܥܢܝ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ ܩܕ ܡܚܙܐ ܩܕ ܗܘ ܝܠܗ ܐܠܗܐ. ܡܫܝܚܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢ ܝܢܐ ܡܫܠܡܢ̈ܐ ܐܡܪܝ، ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܐܡܪܐ ܩܕ ܗܘ ܝܠܗ ܐܠܗܐ؟ ܡܪܢ ܓܢܗ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܕܩܡ ܒܣܡ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܚܛܝܬ̈ܘܟ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܦܘܚܠܐ. ܡܢܝ ܡܨܐ ܦܚܠ ܚܛܝܬ̈ܐ ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܒܓܢܗ؟ ܩܐ ܠܥܙܪ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ ܩܡ ܡܩܡ ܠܗ. ܡܢܝ ܡܨܐ ܡܩܡ ܡܝ̈ܬܐ ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ؟ ܕܘܙ، ܐܝܬܢ أنبياء، ܢܒܝ̈ܐ ܡܘܩܡ ܠܗܘܢ ܡܝ̈ܬܐ، ܐܝܬܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܡܘܩܡ ܠܗܘܢ ܡܝ̈ܬܐ، ܐܝܢܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ، ܒܫܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܡܪܢ ܓܢܗ ܠܐ ܐܡܪ ܗܘܐ، ܟܐ ܦܩܕ ܗܘܐ ܩܐ ܕܗܝ ܒܪܬܐ ܙܥܘܪܬܐ 12 ܫܢ̈ܐ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܟܝ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܛܠܝܬܐ، ܩܐ ܕܝܟܝ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܘ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܟܐ ܝܗܒܠ ܚܝ̈ܐ ܘܟܐ ܡܨܐ ܕܡܩܡ ܡܝ̈ܬܐ ܠܚܝ̈ܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܥܡ ܕܐܝ، ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܒܓܘܓܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܓܘ ܝܘܚܢܢ 6 ܘܓܪܓܐ ܕ20، ܙܕܥ ܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܡܘ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗܝ؟ ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܙܕܥܝܬܘܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ. ܚܙܝܡܘܢ، ܚܒܪܐ ܕܐܢܐ ܝܘܢ. ܟܠܗ subject ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܐܗܐ ܚܒܪܐ ܕܐܢܐ ܝܘܢ. ܩܕ ܡܚܙܝܢܘܟܘܢ ܐܠܗܐ ܒܫܪܝܬܐ ܕܗܡܙܡ ܠܗ ܒܘܬ ܓܢܗ ܕܐܢܐ ܝܘܢ، ܗܕܝܐ ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܠܒܝܫܐ ܐܢܫܘܬܢ، ܗܡܙܘܡܐ ܓܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܐܢܐ ܝܘܢ. ܠܐ ܙܕܥܝܬܘܢ، ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ. ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܡܢ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܐܡܪܚ ܥܣܟܪ̈ܘܬܐ ܩܕ ܕܒܩܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܗܘ ܟܠܐ ܠܗ ܩܡ ܬܠܡܝ̈ܕܗ، ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܝܘܢ. ܐܢܝ ܫܒܘܩܘܢ ܠܗܘܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܠܒܐ، ܡܢ ܚܘܒܐ ܩܕ ܡܐܬ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܓܢܣܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ، ܐܢܝ ܫܒܘܩܘܢ ܠܗܘܢ، ܬܠܡܝ̈ܕܝ ܫܒܘܩܘܢ ܠܗܘܢ. ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܕܝܘܟ ܙܐ ܘܩܐ ܕܝܟܝ ܘܩܐ ܕܝܝ ܐܕܝܘܡ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܒܟܠܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܦܬܐ ܕܝܢ، ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܡܢܗ ܒܫܡܗ ܩܕܝܫܐ، ܩܕ ܟܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܝܘܢ. ܗܢܐ ܘܕܐܢ ܒܟܠܝܐ ܝܠܗ ܩܡ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܘܟ ܘܩܡ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܟܝ ܩܕ ܚܡܝ ܠܘܟ ܘܩܕ ܢܛܪ ܠܘܟ ܘܚܡܝ ܠܘܟ ܡܢ ܒܝܫܐ ܘܚܡܝ ܠܘܟ ܡܢ ܕܫܡܢܘܟ ܘܚܡܝ ܠܘܟ ܡܢ ܣܢܝܢܘܟ. ܐܢܐ ܝܘܢ، ܐܢܝ ܫܒܘܩܘܢ ܠܗܘܢ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܬܠܡܝ̈ܕܝ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܥܪ̈ܒܐ ܕܝܝ، ܐܢܐ ܒܬ ܢܛܪܢ ܠܗܘܢ، ܐܢܐ ܒܬ ܚܡܢ ܠܗܘܢ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܟܐ ܦܠܛ ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܪ̈ܒܐ ܕܝܗ، ܟܐ ܡܚܒ ܠܢ ܣܒܒ ܡܝܬ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܘܐܝܡܢ ܕܐܢ ܥܣܟܪ̈ܘܬܐ ܚܙܝ ܠܗܘܢ ܩܕ ܦܠܛ ܠܗ ܗܕܟܐ ܡܪܢ ܓܘ ܦܬܗ، ܐܢܐ ܝܘܢ، ܐܡܪܐ ܢܦܠ ܠܗܘܢ ܥܠ ܦܬܘ̈ܬܝܗܝ، ܢܦܠ ܠܗܘܢ ܥܠ ܐܪܥܐ. ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ ܩܡܘ ܢܦܠ ܠܗܘܢ ܥܠ ܦܬܘ̈ܬܝܗܝ، ܡܘ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܗܝ ܥܕܢܐ، ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܡܪܢ ܩܕ ܟܠܐ ܠܗ ܓܘ ܦܬܗ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܝܘܢ ܘܐܢܝ ܢܦܠ ܠܗܘܢ. ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ. ܐܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܡܚܒܢܢ، ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܡܐܬ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܓܘ ܡܪܩܘܣ 14 ܘܓܪܓܐ ܕ62، ܐܝܡܢ ܓܘܪܐ ܕܟܗܢ̈ܐ ܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܡܢ ܕܝܢܐ ܕܒܝܩܘܗ ܘمحاكمة ܥܒܕܘܗ ܝܢܐ، ܓܘܪܐ ܕܟܗܢ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܪܢ، ܐܢ ܐܢܬ ܝܘܬ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܡܘܪ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܐܢܬ ܝܘܬ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܡܪܩܘܣ in particular، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، بالأخص، ܡܪܩܘܣ 14:62، ܡܫܝܚܐ ܠܐܟܐ ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܝܘܢ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܡܬܝ ܘܠܘܩܐ ܒܬ ܚܙܚ، ܐܝܡܢ ܕܒܩܘܪܐ ܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܬ ܐܡܝܪܘܟ. ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܐܡܝܪܘܟ ܙܐ، ܗܢܘ ܕܝܢ ܐܢܐ ܝܘܢ. ܒܥܐ ܡܫܝܚܐ ܐܡܪ ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ. ܐܝܢܐ ܒܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܘܟ ܐܢܐ ܝܘܢ. ܝܥܢܝ ܡܫܝܚܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܐܡܪ ܗܘܐ ܠܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܐ ܗܕܟܐ؟ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܐܝܡܢ ܕܐܡܝܪܗ ܐܢܬ ܝܘܬ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܡܫܝܚܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܡܢܟܣ ܗܘܐ ܠܗ ܐܡܪ ܕܐܟܝ ܕܒܐܡܪܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܩܐ ܫܡܥܘܢ؟ ܐܡܝܪܗ: ܛܘܒܐ ܐܠܘܟ ܫܡܥܘܢ ܒܪܘܢܐ ܕܝܘܢܐ، ܣܒܒ ܒܣܪܐ ܘܕܡܐ ܠܐ ܓܠܐ ܠܗܘܢ ܐܠܘܟ، ܐܠܐ ܒܒܝ ܕܒܫܡܝܐ. ܘܐܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܙܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟ ܘܫܪܟܐ. ܝܥܢܝ ܡܪܢ ܡܫܪܘܪܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܡܝܪܗ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܝܠܗ ܕܘܙ، ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܡܢ ܕܒܩܘܪܗ ܝܠܗ ܓܘܪܐ ܕܟܗܢ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܡܘܪ ܩܐ ܕܝܢ ܐܢ ܐܢܬ ܝܘܬ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܡܪܢ ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܐ ܝܘܢ. ܐܢܐ ܝܘܢ. ܘܒܬ ܚܙܝܬܘܢ، ܡܢ ܗܕܝܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܬܝܒܐ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܚܝܠܐ، ܘܒܐܬܝܐ ܥܠ ܥܢܢ̈ܐ ܕܫܡܝܐ. ܐܦ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܒܬܪ ܩܝܡܬܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܐܝܡܢ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܠܝܬܐ ܟܣ ܬܠܡܝ̈ܕܗ، ܚܙܚ ܠܗ ܓܘ ܠܘܩܐ 14:39، ܝܥܢܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘ ܝܢܐ ܒܚܙܝܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ، ܚܫܒܐ ܝܢܐ ܚܕ ܪܘܚܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܢܐ ܚܙܝܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܝܡܐ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. So ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܠܐ ܙܕܥܝܬܘܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ. ܡܢܕܪܫ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ: ܐܢܐ ܝܘܢ. ܘܓܘ ܓܠܝܢܐ، ܝܢ سفر الرؤيا، Revelation، ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܓܢܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܐ ܝܘܢ ܨܚܨܝܢܐ ܕܠܒܐ، ܟܠܝ̈ܬܐ ܘܠܒܐ. ܘܒܬ ܦܪܥܢ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢܘܟܘܢ ܠܦܘܬ ܦܘܠܚܢܗ. ܓܘ ܓܠܝܢܐ 2:23. ܘܚܪܬܐ، ܡܢܕܪܫ ܓܘ ܓܠܝܢܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ1 ܘܓܪܓܐ 8، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ: ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܠܦ ܘܬܘ، ألف والياء، ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ، ܐܡܪܚ، logo ܕܐܗܐ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܕܥܒܕܚ ܠܗܘܢ ܐܚܢܢ، ܐܠܦ ܘܬܘ. So ܟܠܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܩܡ ܡܒܨܪܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܕܐܟܝ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܠܗܘܬܗ، ܘܝܘܚܢܢ ܒܥܐ ܠܗ ܩܕ ܡܙܒܛ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ. ܘܩܡ ܝܗܒܢ ܠܘܟܘܢ ܚܕ ܫܟܠܐ ܕܐܟܝ ܐܠܗܐ ܓܘ ܐܫܥܝܐ، ܒܕܐܢܝ ܓܪ̈ܓܐ ܕܩܡ ܝܗܒܢ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܐ ܝܘܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ. ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ. ܘܟܠܗ ܒܣܝܪܐ ܝܘܚ ܩܕ ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ، ܗܪ ܗܘ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܗܕܝܐ ܠܒܝܫܐ ܐܢܫܘܬܐ ܕܝܢ ܓܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܝܠܗ ܦܪܘܩܐ ܘمخلص ܘsaviour of the world.